مزمور 16. تو ونألی مرده‌یأنٚ دونیا میأن بیسم. داوودٚ غزل. خودایا، مرَ موحافظت بوکون، چونکی ترَ پناه بأوردم. خوداوندَ بوگفتم: تو می سروری، هیچ خورم چیزی نأرم جز تو. ولی مقدسٚ آدمأنی کی زیمینٚ سر ایسه‌ییدی، اوشأن پیله کسأنی ایسیدی کی تومامٚ می دیلخوشی اوشأنٚ جا ایسه. اوشأنی کی ایتأ خودایٚ دیگرٚ دونبال ایسیدی، ویشتر غم و غورصه خوریدی. اوشأنٚ خودایأنٚ ره نه قربانی خونَ فوکونم و نه اوشأنٚ نامَ به زوأن اورم. ای خوداوند، تو می نصیبی کی مرَ مقرر بوبوسته و می پیاله. تو می سهمَ میره دأری. می حد و حدود خورم جا جیگایأنی ایسه کی میشین بوبوسته. خورم ارثی ایسه کی مرَ فأرسه. خوداوندَ متبارک خوأنم کی مرَ نصیحت کونه. همه‌تأ شبأن می دیل مرَ تعلیم دهه. خوداوندَ همیشه می ورجه دأرمه، چونکی می راستٚ دستٚ ورجه ایسه، جٚه می جا سر تکان نوخورم. هنٚ وستی می دیل شاده و تومامٚ می وجود خوشحاله. می جسم و جانم امن و امأن مأنه. چونکی تو ونألی مرده‌یأنٚ دونیا میأن بیسم و من کی تی سرسپرده ایسم، بعدٚ مردن جٚه بین بشم. تو مرَ یاد دیی کی چوطویی ابدی زندگیَ فأرسم. تی ورجه شادی فراوانه. تی راستٚ دستٚ جایم خوشیأن تا ابد ایدامه دأره.